کر پھلہِ ہم لو بولو، شر ژلہِ ہم۔ واٹہٕ ہُن گُر، مےٚ نیوٗکھ راجہِ ہُنٛد سۄنہٕ سُنٛد کوٚر۔ اگر مےٚ سُہ ژوٗر لگہِ، بہٕ ژٹہٕ ہس تبرِ سۭتۍ۔ یِمن چھِ راے، أسۍ کرو یہِ ژوٗر۔ مےٚ نیوٗکھ راجہِ ہُنٛد سۄنہٕ سُنٛد کوٚر ڈبہٕ منٛز کٔڑِتھ۔ بہٕ اوسُس تٔتھۍ وٕچھِتھ وٕچھِتھ دۄہ کڑان، اَکھ چھُس بہٕ یِمن أڑجہِ واٹان، بیٚیہِ کران مےٚ یہِ ژوٗر۔ اَز گژھن یِم یور، یِمن گِنٛدمہٕ ڈبلیو ڈبلیو ای، یِم واتناوکھ بہٕ کلبرٕ کو دۄیو کٹوا۔ یِمو کھول مےٚ شرارت۔ بیٚیہِ دِمہٕ مےٚ پننِس کُٹھِس منٛز پھٮ۪سہٕ رَژھا۔ بیٚیہِ دِمہٕ مےٚ یَتھ ترٛمہٕ ڈَکَس تہِ پھٮ۪سہٕ رَژھا۔ یِمو کسٹمرو کھول شرارت، اَکھ اوس تِمن سیوٚد کٔرِتھ علاج، بیٚیہِ کھٔتۍ تِم کَلَس۔ یِمو نیوٗ مےٚ سُہ راجہِ ہُنٛد کوٚر ژوٗرِ۔ بہٕ اوسُس تٔتھۍ کٔرِس وٕچھِتھ دۄہ دۄہ کَڑان۔ یِمو تھوٚو نہٕ سُہ تہِ کُنہِ۔ اَز گژھن یِم یورٕ، یِمن دِمہٕ ڈبلیو ڈبلیو ای۔ تقدیٖرَن بہٕ لٲجِنَس تِلہٕ کِس طوٗفانَس، مےٚ گوٚو پانَس أڑجَن سوٗر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ژےٚ چھُ کمرٕے گوٚمُت اینٛڈ۔ تُہۍ کیٛاہ پَکان یورٕ ڈیوٗٹی کٔرِتھ کیٛاہ تھٲیِو؟ کیٛاہ حظ وَنَے؟ گَرِ حظ اوس کران سُہ، یِتھ کٔنۍ چھُ حظ آمُت اَز فیشَن کیٛاہ تھٲیِو سُہ جِم۔ برابر۔ بس یہِ حظ اوس سُے کران ہیٚرِ۔ بس یہِ حظ اوس ٹنٛگ ٹنٛگ کران، مےٚ حظ کران، أمِس چھُ گوٚمُت خبر کیٛاہ۔ بس بہٕ حظ کھٔژ ہیوٚر، اَتہِ حظ اوس أمِس خبر کیٛاہ پیوٚمُت، سُہ پٮ۪ٹھ سُہ یہِ گول ہیوٗ، یُس اَتھٕ کیٛتھ چھِ رَٹان۔ برابر۔ بس یہِ نہ حظ اوس نہٕ تَتھ تھوٚدُے ہٮ۪کان، یہِ حظ اوس کران ڈیڈا ڈیڈا۔ ژٕ کیٛاہ حظ چھُکھ أمِس مول؟ اَدٕ کیٛاہ حظ؟ ژٕ کیٛازِ رَلہٕ مَلہٕ نہٕ کِنہٕ اوس نہٕ کیٛاہ کَرُن؟ ہے، ژٕ مہٕ حظ سَن مےٚ کُن، ژٕ دِ حظ یہِ ٹھیٖک۔ پَکناوان چھِ مےٚ رَتہٕ پیوٚم کیٛاہ تھٲیِتھ، آٹَس یہِ حظ اوس یہِ آٹوَس مارُن۔ پَتہٕ ژھُنُن بہٕ باے پاس منٛز ترٛٲوِتھ، مےٚ کھسان منٛزٕ زیٖر پیٖر اورَے پھَٹہٕ۔ بہٕ دِنہٕ حظ ٹھیٖک کٔرِتھ، مہربٲنی کٔرِتھ۔ بابا، یہِ کُس ڈاکٹر چھُ؟ بابا، بابا۔ ژےٚ چھے پَے گۄڈٕ ڈاکٹر کیٛاہ چھُ؟ اَصٕل ڈاکٹر آسہِ۔ ژےٚ چھے دوٚپمَے کانٛہہ کلاسا پوٚرمُت؟ بابا۔ یہِ حظ چھُ ناینتھس حظ چھُ پَران۔ مےٚ حظ چھِ أمۍ سٕنٛز حالت وٕچھِتھ باسان یہِ سیکنٛڈ فیل۔ ہے، نہ حظ، یہِ حظ چھُ ناینتھس پَران۔ أمِس حظ چھِ نرسری منٛز آمژٕ 4 کِتابہٕ واپَس۔ أمِس حظ چھُ کَمرَس دود، بہٕ کَرٕ بابا ٹھیٖک، مہربٲنی کٔرِتھ۔ کَمر کہِ لوٚگُس یِتھ پٲٹھۍ حظ کَمرَس جان۔ ووٚن مےٚ أمِس اوس خبر کیٛاہ سُہ ڈملا ہیوٗ۔ مگر یہِ کیٛاہ ڈمل حظ گٔے؟ یہِ حظ چھِ ماچھ رٹان شےٚ۔ کیٛاہ حظ کَرو، أمِس حظ چھُ کَمرٕے میٛانہِ حِسابہٕ اینٛڈ۔ اَسہِ حظ چھُ یہِ یِہوٚے اَکُے لٔڑکہٕ۔ یہِ حظ چھُ اَکُے لٔڑکہٕ۔ یہِ گوٚبرا واریاہ کِرٛٹِسایز، بہٕ وَنہٕ ژےٚ چھِ آیس تام بَلہٕ یہِ چُنچہِ بالٕچ کیٛاہ تھٲے لٲگِتھ۔ ڈَلہِ زیوٗر ہوکُن۔ دِ ژٕ دوٗربیٖن اَنہٕ، بہٕ وٕچھٕ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ یِمَن پَرٕ أڑجَن۔ یہِ چھُ حظ أمِس کَمرٕ کِنۍ، یہِ چھُ جنرل روڈ۔ اَمہِ پٮ۪ٹھۍ حظ پَکان تمام کانواے رفیع آبادٕچ۔ ٹھیٖک، مہربٲنی کٔرِتھ۔ مہٕ حظ، بہٕ حظ چھُس اَتھ اَنٛد رَٹان، وۄنۍ حظ چھُنہٕ اَنٛدٕے رَٹان کانٛہہ۔ وَتھ تھوٚد۔ اے وٲے بابا۔ بیٚہہ یِتھَے پٲٹھۍ۔ اے وٲے۔ کَرناوَن یہِ اَکھ مِنٹ سٹاپ، بہٕ کَرٕ بے ہوشی اِنجَکشَن۔ بوز کَتھ۔ وَن حظ۔ ژےٚ حظ اوٚنتھ نہٕ فخرٕ سان مےٚ نِش۔ اے وٲے۔ ژےٚ حظ سوٗزنَے خۄدا صٲبَن یِمن، أمِس تہِ، أمِس حظ چھِ زیٖر تٲر کھنٛج، پَرٕ حظ چھِ، وَرٕ حظ چھِ پھَٹِتھ۔ یوٗت کیٛاہ حظ کوٚر أمۍ ہیٚرِ؟ یہِ حظ چھُ، وۄنۍ کیٛاہ حظ، ژٕ مان حظ وۄنۍ میون۔ وَن حظ۔ یہِ حظ چھُ بِچارٕ اَڑٕ موٚزوٗر۔ اَہَن۔ أمِس حظ چھِ کٲم اَکھ کَرٕنۍ۔ یَس۔ ژےٚ حظ چھُ أمِس چایہِ سۭتۍ دیُن صُبحٲے۔ اَکھ دیُن تُرُن بَتہٕ۔ اے بابا۔ بیٚیہِ حظ دیُن مان ژٕ کیٛاہ؟ 6 دۄہَن دیُن مان ژٕ کیٛاہ؟ تٔرٕنۍ دَوا حظ۔ تۄہہِ کوٚروٕ نہٕ حظ ٹھیٖک؟ مےٚ نہ حظ چھُ باسانٕے تۄہہِ کوٚروٕ نہٕ ٹھیٖک۔ وٕنہِ حظ دِژوٕ نہٕ تۄہہِ أمِس کانٛہہ نظرٕے۔ نظر حظ دِژ مےٚ، أمِس چھِ أڑجہِ تَمام بَلاک۔ ہورٕ حظ چھُ تُہُنٛد ناو مشہوٗر، وۄنۍ کٔرِو حظ مہربٲنی کٔرِتھ یہِ ٹھیٖک۔ یہِ حظ کَرَن بہٕ ٹھیٖک، مگر کیٛاہ حظ، یہِ حظ چھُ، اوہ، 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 بَس کَر خۄدایَس۔ پَتہٕ ژٕ کَرکھ حظ کیمرا سان؟ کیٛاہ حظ؟ ژٕ بچاو حظ ہوکُن حالس۔ بہٕ حظ بچاو۔ ژٕ حظ چھُکھ مےٚ یہِ موٚتُے کیٛاہ تام وٕچھان۔ بچاو حظ نیر حالس اوٚکنُے۔ کٔرِو حظ مہربٲنی ٹھیٖک، بہٕ نیرٕ یوٚکنُے۔ بابا۔ مہٕ حظ رٔٹِن، مہٕ حظ رٔٹِن، بچاو حظ نیر بابا، ہوکُن ییٚتی حالس۔ گوٚو بابا۔ بس ییٚتی یہِ حظ کَرَن بہٕ ٹھیٖک۔ بابا۔ گوٚبرا، ژٕ کیٛاہ اوسکھ کران یِتھ پٲٹھۍ ژےٚ یہِ ٹکسوٗر گٔے کمرس؟ اے بابا۔ ہیلو۔ یِم حظ چھِ مسہٕ پٔجاس یِم، أمِس چھِنہٕ مول تہِ کران ژےٚ نٔشِتھ۔ گوٚبرا، ژٕ کتھ کلاس چھُکھ پران؟ اے وٲے بابا۔ ہیلو۔ اے وٲے۔ گوٚبرا والہِ کمر، ژےٚ چھِ مگر کمرس ژھٕنٕنۍ یورٕ پِلچہِ۔ اے وٲے بابا۔ یہِ حظ چھُ کھوٚنمُت تیوٗت زیوٗٹھ۔ اے وٲے۔ تھاو یہِ اوٚکنُے۔ اے وٲے بابا، مورُس سا بابا۔ وَتھ ژٕ تھوٚد۔ اے وٲے۔ بیٚہہ یِتھ پٲٹھۍ کھڑا۔ گوٚبرا، دِ ژٕ مےٚ یِم اَدُر پَدُر ڈالنہٕ۔ ژےٚ اَنَے بہٕ مَکٲے ٹھِکان۔ بابا، مورُس سا بابا، آدم آرِ بابا۔ ژٕ مَرَکھ نہٕ ژٕ کینٛہہ۔ اے وٲے بابا، اے وٲے، اے وٲے بابا۔ اے وٲے بابا، مورُس۔ ژٕ مَہ ہےٚ ٹٮ۪نشَن، ژٕ مَہ ہےٚ۔ اے وٲے بابا، بابا مورُس سا۔ بابا، کاسہِ چوٚنتَس بابا۔ بابا، یہِ حظ یِن ڈاکٹر بابا۔ اے وٲے، اے وٲے بابا۔ تُلُن حظ یہِ پیشَنٹ اوٚکنُے۔ اوہ، یہِ حظ پیٚیہِ زِنٛدٕ لاش اَنٕنۍ ٹھِکانَس۔ اَکھ کَتھ۔ آ، وَن حظ۔ اورٕ حظ آو مےٚ یہِ نَکھَس۔ وۄنۍ حظ چھُ مےٚ شاید آٹوَس منٛز نیُن، یہِ حظ کوٚر ژےٚ أمِس حالت۔ أمِس ٲسۍ شِلکہٕ لٲگِتھ قبضہٕ۔ بیٚیہِ مان حظ، مےٚ تھاوُن حظ بِنا زَمانَس کِس 6 دۄہَن بِستَرَس منٛز۔ لٔڑکہٕ حظ چھُ اَصٕل، مگر بیٚیہِ مہ حظ دِ جِم کَرنہٕ۔ مان حظ ژٕ میون۔ کیٛاہ؟ أمِس حظ دِتٮ۪ن جِم کَرنہٕ۔ کیٛاہ؟ یہِ حظ چھُ آلریڈی أڑجہِ شےٚ۔ اَکھ أڑج حظ چھِ أمِس میٛٲنۍ گٲڑِس پٮ۪ٹھ، اَکھ چھَس ٹٲر کھَنہِ منٛز۔ اَکھ حظ چھَس یَتھ میٛادَس پٮ۪ٹھ۔ ترٛےٚ نہٕ ترٛےٚ حظ چھِ مےٚ سٮ۪نٹٮ۪س اَننہِ کَڑنہِ۔ وۄنۍ مان حظ ژٕ مےٚ، بہٕ حظ نِچَن وارٕ وارٕے۔ تِکیٛازِ یِہِنٛدِ اگر نہٕ حظ باسہِ گَرٕ واتہِ نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ نہ حظ تہٕ دورِ منٛز نیٖرِتھ پَتہٕ حظ نِیَن وارٕ وارٕ۔ کیٛاہ حظ وۄنۍ تیٚلہِ؟ آ، نیٖرِو حظ، وَلہٕ کٔرِو حظ مےٚ خۄش۔ وَتھ گوٚو، وَتھ گوٚو۔ رٔٹِو حظ۔ کوتاہ حظ چھِ؟ اَدٕ حظ، ہَتہِ نہ واپَس۔ یہِ درٛاو حظ چَنٛدَن پونٛسہٕ، یہِ درٛاو اَنچوٗ منٛز۔ اَدٕ حظ ہیٚتہِ نہ کھنٛڈ۔ ژٕ کیٛازِ وَنان ہُتٮ۪ن؟ ژٕ کیٛازِ چھِ اَمریش پوٗری قمیٖضَس یِمَن نٲر؟ ژٕ وَنان ہُتٮ۪ن دِ واپَس۔ بَچاو حظ ہوکُن نیر، نیر حظ لٔڑکہٕ ہَپٲرۍ۔ تقدیٖرَن بہٕ لٲجِنَس سُنہٕ کِس طوٗفانَس، مےٚ گوٚو پانَس أڑجَن سوٗر۔ اَصٕل پَہَن پیشَنٹ ہیٚکن بیٚیہِ۔ اوترٕ پٮ۪ٹھ سۄمبرایہِ أڑجہِ ٲٹھَن دَہَن، آز گژھِ ہے کانٛہہ اَصٕل پَہَن بٮ۪مار اَکھ آسُن، یُس رۄپیَس 500-600 دِیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ گوٚبرا، ڈَل یہِ پَش کھوٚٹ گۄڈٕ اوٚکنُے، کیٛازِ مےٚ چھُ شۄکلَس پٮ۪ٹھ خلقہ۔ بیٚیہِ یِتھَے پٲٹھۍ۔ گوٚبرا، کیٛاہ دٔلیٖل چھِ اَتھ زَنٛگہِ؟ اَتھ ترٛاو یَلہٕ، اَتھ ترٛاو یَلہٕ، اَتھ مہٕ لاگ ژٕ اَتھ کینٛہہ، یہِ گژھِ آٹومیٹِک ٹھیٖک۔ ڈَل ژٕ، آ، ترٛاو سۄ پَتھَر۔ دِ زٔمیٖنَس۔ وَن کیٛاہ دٔلیٖل چھِ اَتھ زَنٛگہِ؟ بہٕ حظ اوسُس راتھ وَرمٕلۍ تہٕ بہٕ حظ آوُس تورٕ تہٕ گوٚوُس گراوُنٛڈَس منٛز حظ میچ گِنٛدنہِ۔ وٕچھنہِ حظ گٔیَس تہٕ تَتہِ اوس میچ چَلان تہٕ پَتہٕ دوٚپ مےٚ، بہٕ تہِ کَڑٕ لَتہٕ اَکھ زٕ۔ یُتھُے حظ بہٕ گراوُنٛڈَس منٛز ووتُس، گراوُنٛڈَس منٛز حظ ووتُس بہٕ، تہٕ بال حظ آیہِ مےٚ کُن، مےٚ کٔڑ بالہِ ٹھِل۔ ترٛاو اَتھ یَلہٕ، ترٛاو اَتھ فِلحال یَلہٕ، اَتھ مہ لاگ اَتھ کینٛہہ۔ اَتھ حظ چھِ دَگ۔ بہٕ لاگَس پَنُن اَتھ، دٔچھُن لَگ، کھووُر لَگوس، وَن سا۔ اہن حظ، بہٕ حظ اوسُس پَتہٕ، مےٚ حظ کٔڑ بالہِ ٹھِل، بال آیہِ مےٚ کُن، مےٚ کٔڑ تَتھ ٹھِل۔ یُتھُے حظ مےٚ ٹھِل کٔڑ، مےٚ روٚٹ کھۄر چھِنہٕ حظ یہِ پٮ۪ٹھ یِتھ پٲٹھۍ حظ۔ مطلب، لوٚگ زٔمیٖنَس حظ۔ یَتَتھ ژوٚل خبر نیٖرِتھ ژوٚل حظ کیٛاہ گوس۔ نہ حظ چھِ بَنان کھۄر دیُن۔ کَتھ دیُن، کَتھ چھِنہٕ بَنان دیُن کینٛہہ؟ زٔمیٖنَس حظ۔ مگر ژٕ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ آوَکھ نا مگر؟ مگر مےٚ حظ اوس کھۄر، بہٕ حظ آوُس لنٛگہ لنٛگہ، کھۄر حظ ہیوٚر کُنُے۔ اہن حظ۔ مطلب، بہٕ دِمے توتہِ نظر، اگر گوٚبرا بہٕ کَرے ساینَس منٛز علاج، اگر درٛٲے تہٕ نَتہٕ اگر أمرِ پیٚیہِ لنٛگہ لنٛگہ پَکُن، تَتھ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ ؤنِتھ۔ کینٛژھا کَرُس حظ۔ کَر صبر، دِ ساینَس منٛز۔ چھِ مےٚ گَرِ عیال۔ لوٚگ حظ، وارٕ وارٕ حظ، وارٕ وارٕ۔ مہ ٹٮ۪نشَن۔ گوٚبرا، ژےٚ چھِ کیلشیمٕچ کٔمی یَتھ گٔمٕژ۔ بوٗزتھا؟ اہن حظ۔ گوٚبرا، اُٹھاو زنٛگ کھۄتہٕ تھوٚد۔ کَر 1 سٮ۪کَنٛڈ صبر۔ ژےٚ چھُ جَتہِ بَلاے، اَتھ چھُ ناو أنٛدرِم ماز بوزنَے، بہٕ لاگے سِپیکس۔ ڈَل، ہاتھ کو ہٹاؤ۔ کَر صبر۔ آے وٲے۔ ٹنٛگ مہ دِ کینٛہہ۔ آے۔ ییٚتہِ چھِ أنٛدۍ پٔکۍ ہمساے، یِمَن کیٛاہ چھِ پرٛاہ؟ وٲے، لوٚگ۔ گوٚبرا، ٹنٛگ مہ دِ کینٛہہ، مےٚ ژَلَن أنٛدۍ پٔکۍ سٲری ہمساے۔ بہٕ روزٕ ییٚتہِ کُنُے زوٚنُے۔ وٲے۔ گوٚبرا، ٹنٛگ مہ دِ کینٛہہ، اَسہِ چھُنہٕ ٹنٛگ وارٕ مہ وارٕ حظ، وارٕ وارٕ۔ مٲرِو حظ۔ ییٚتہِ حظ چھِ مےٚ گَرِ عیال۔ صبر کر، صبر کر، بہٕ چھُس ڈاکٹر۔ چٲنۍ درد، تیری درد میرے دل میں جاتی ہے۔ گوٚبرا، اوٗ مہٕ کر، اَتھ چھِ 50 رۄپیہِ کھسان۔ مگر کیٛازِ مےٚ ژَلَن أنٛدۍ پٔکۍ سٲری ہمساے، بہٕ روزٕ، گوٚبرا، ٹنٛگ مہٕ دِ ژٕ کِہیٖنۍ، بہٕ روزٕ شمشان گھاٹو اکیلا۔ ییٚلہِ چانیو ٹنٛگو سۭتۍ ہمساے بٲیی ژٔلۍ تہٕ پَتہٕ کُس روزِ ییٚتہِ؟ ژٕ ما یِکھ دۄہے تہِ، ژٕ ما چھِ دۄہے تہِ زنٛگہِ گوٚمُت کینٛہہ؟ مگر مےٚ حظ چھِ وٕنکیٚنَس دَگ، کینٛژھا کٔرِو حظ۔ کر صبر، کر صبر۔ وٲے۔ گوٚبرا، وَن حظ۔ ژےٚ چھُ زیوٗر دٔریامُل کھۄنہٕ وَٹھ نِش 6 گز۔ اگر اَتھ گٔے 20-19 ایل پی پٮ۪ٹھ تیٚلہِ دٔری، نَتہٕ اگر موزوٗر روٗدُکھ، تیٚلہِ چھِ ہِشی کَتھَے۔ ٹنٛگ مہٕ دِ کینٛہہ۔ وارٕ وارٕ حظ، وارٕ۔ گوٚبرا، یہِ پٮ۪نٛٹ کیٛاہ چھُے ژےٚ لوگمُت؟ یہِ چھُنہٕ ہیوٚرُے کھسان۔ اَتھ گژھِ مِشیٖن آسٕنۍ۔ اَتھ ڈال ہوکُن، اَتھ تھاو دوٗر۔ کر صبر۔ وارٕ وارٕ حظ، وارٕ۔ ہے وٲے۔ گوٚبرا، کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ؟ وَن حظ۔ یہِ چھُ گۄڈٕ مِنُن کھۄر گۄڈَس تام۔ مِنُن۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ کر صبر، اَتھ تھاوَے بہٕ موہر دِتھ۔ تُہۍ ما حظ چھِو ژَٹان یہِ؟ نہ، نہ، مہ ژَٹ۔ یہِ حظ چھِ، کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ، یہِ حظ چھِ کھۄنہٕ وَٹھ پٮ۪ٹھ ژَٹُن یوٚتام یہِ گۄڈَس تام۔ یِم حظ مےٚ ریفر، گَرِ عیال بُک کٔر۔ یِم حظ مےٚ ریفر کَرُن کوٚٹھ وا؟ نہ حظ، نہ۔ اَمیُک آیی حظ چھِ وَنان۔ اَتھ چھُ حسبِ حال گوٚمُت۔ بہٕ حظ آوُس فخرٕ سان تۄہہِ نِش۔ مےٚ حظ بوٗز نٮ۪برٕ کَنہِ حظ تُہُنٛد ناو۔ برابر۔ تہٕ تِمو حظ دوٚپ، مےٚ حظ وَنے تِمَن، مےٚ چھُ گژھُن ہور حظ۔ چھُنہٕ حظ کَتہِ تام شخص نِش گژھان، سُہ چھُ تَتہِ واتان۔ تہٕ پَتہٕ دوٚپ مےٚ تٔمۍ شخصَن، دوٚپُن، "ژٕ کَر کٲم، ژٕ گژھ فَلٲنی جایہِ۔" ووٚن تٔمۍ، برابر، چون ناو ڈاکٹر اَکہٕ ژٕن ژٕ۔ تہٕ بہٕ حظ آوُس تۄہہِ نِش فخرٕ سان۔ تُہۍ چھِو نہٕ حظ وَنان، یہِ چھِ ژَٹٕنۍ، تَمہِ کھۄتہٕ حظ چھُ مےٚ تیٚلہِ گژھُن بیٚیہِ کُنہِ تٔتھۍ شخصی نِش حظ۔ تہٕ وۄنۍ کٔرِو حظ تُہۍ، بہٕ حظ آوُس فخرٕ سان، تُہۍ کٔرِو حظ یَتھ کینٛژھا۔ گوٚبرا، اَتھ بَنہِ مےٚ علاج۔ آ، وَن حظ۔ مگر ژےٚ چھُے برداش کَرُن۔ بہٕ حظ کَرٕ برداشی، مےٚ حظ چھِ گَرِ عیال بُک حظ پٔتۍ۔ کٔژ بَچہٕ حظ چھِ گوٚبرا؟ مےٚ حظ چھِ ترٛےٚ بَچہٕ۔ زَنان کٔژ چھِ؟ بہٕ حظ آوُس وۄنۍ یور، وۄنۍ کَر حظ یَتھ کینٛژھا۔ آ، گوٚبرا، مہ ہیٚچھ ٹٮ۪نشَن، وۄنۍ کَرَس بہٕ تھوڑا چانہِ موٗجوٗب ہٮ۪کوس بہٕ کینٛہہ کٔرِتھ۔ مگر اَتھ لَگہِ نہٕ گوٚبرا رۄپیہِ 10 لَگنَے اَتھ۔ بہٕ حظ دِمہٕ عٲش کٔرِتھ، مگر ژٕ کَر حظ یہِ ٹوٚو عٲش، ٹوٚو عٲش۔ آے وٲے، وٲے، آے وٲے۔ آے وٲے، وٲے۔ وارٕ وارٕ حظ، وارٕ وارٕ۔ ہاتھ کو ہٹاؤ گوٚبرا۔ وال زنٛگ بۄن۔ وَتھ کھڑا، گوٚبرا کھڑا کھَس، یِتھ پٲٹھۍ زَن گژھِ پٮ۪ٹھ کُن گژھُن کھڑا ؤتھِتھ۔ وٲے، وٲے، وٲے۔ گوٚبرا مگر ژٕ ووتُکھ کھڑا یِتھ پٲٹھۍ زَن ساینسَن ہُنٛد چرچا۔ کَر صبر وۄنۍ۔ بہٕ حظ نہٕ ہٮ۪کہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ دٔرتھٕے۔ نہ۔ کَر، یہِ حظ چھِ گۄڈٕ، یہِ حظ چھِ پھٔٹمٕژ زیٚرِ۔ کُس گوٚبرا؟ أکۍ، أکۍ، أکۍ حظ۔ آے وٲے وٲے۔ أکۍ، أکۍ۔ آے تنگ وٲے۔ مہ دِ کینٛہہ۔ وٲے خۄدایا۔ بہٕ حظ بیٚہمہٕ پَتھرٕے مےٚ باسان۔ نہ، نہ، ژٕ بیٚہہ کھڑا۔ اَتھ گژھِ کھڑا کینٛہہ؟ یہِ چھُ زنٛگ وۄنۍ آمٕژ، یہِ چھُ اَنٕنۍ مان ژٕ مٔرِتھ واپَس۔ آے وٲے وٲے۔ وٲے۔ گوٚبرا، ژٕ وٕچھ گٔیے کھڑس ٹھیٖک؟ کَر اورٕ یورٕ، کَر اورٕ یورٕ۔ کمٕے کمٕے دِس، کمٕے کمٕے حظ گوٚو۔ بیٚیہِ نہ چھُ کرُن۔ بیٚہمہٕ حظ پتھر؟ ژٕ بیٚہہ گوٚبرا پتھر، مگر وۄنۍ آرام سان بیٚہہ، سِلیب گژھِ بیٚیِس پورَس منٛز۔ آرام سانٕے۔ آے وٲے۔ یِم شِلکٮ۪ن ترٛاو وارٕ وارٕ پتھر۔ آے وٲے۔ آے وٲے۔ یہِ کَتہِ چھُ کوٚٹھ، یہِ چھُ کرٛٹِسایز۔ اوہ۔ گیٹ تہِ چھِ مےٚ لوٚگمُت گۄڈَس۔ برابر گۄڈَس۔ اہن حظ۔ کَر گوٚبرا کھڑا۔ آے وٲے۔ وٲے۔ گوٚبرا باسے یہِ کینٛہہ؟ وٲے، اہن حظ۔ مگر بہٕ حظ موٗدُس خۄدایَس پٮ۪ٹھ۔ اوہ، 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 اوہ۔ کَتہِ موٗدُکھ گوٚبرا؟ ژٕ زِندَے چھُکھ۔ مےٚ حظ کٔرٕن دَگ یَتھ۔ ژٕ کَتہِ چھُکھ لٔڑکہٕ؟ ژٕ چھُکھ باسان مےٚ ٹایم پاس لٔڑکہٕ بَنُن۔ ژےٚ چھِ زُلفہٕ بَلایہ تٲرۍ کھَسہِ۔ گوٚبرا کَر صبر، بہٕ وٕچھِ شولڈرَس ما چھِ کانٛہہ پرٛابلِم۔ وٲے۔ گوٚبرا، ژےٚ باسے ایٚلرجی آیہِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یوٚتانٮ۪تھ؟ تھوڑا حظ چھُم باسان مےٚ تہِ۔ ژٕ تھاو مگر یِم زُلفہٕ تٲرۍ کھَسہِ نِش ہیوٚر۔ یِمَن چھِ ژےٚ شیڈ اَنان۔ ٲے خۄدایا۔ کَر صبر، بہٕ کَرے وۄنۍ لاسٹ مٲلِش، أتی سٕے گژھِ ژٕ ٹھیٖک۔ مےٚ حظ چھِ ییٚمہِ جایہِ نہٕ حظ، یورٕ حظ چھِ تیوٗت مگر گوٚبرا، شدت چھِ زیادٕ۔ ژےٚ چھِ یورٕ تہِ رَگہٕ ژور شاٹ، گوٚبرا، یورٕ چھِ ژےٚ کوٚٹھ تہِ بٮ۪مار۔ مےٚ چھا پَے، یورٕ چھِ مَسلَس چھا ٹھیٖک؟ نہ گوٚبرا، بہٕ کَرٕ ژےٚ مٲلِش رَژھا، اگر گٔے ٹھیٖک، اگر نہٕ گٔے، تیٚلہِ ترٛاوَن ژےٚ کوٚٹھ ژٔٹِتھ ہُنہِ۔ پَتہٕ کیٛاہ حظ کَرٕ بہٕ؟ پَتہٕ نیرِ یَپٲرۍ سایکَلَس پٮ۪ٹھ گَرٕ۔ یا گَنٛڈ آٹوَس پَنُن پان، کَر خۄدکٔشی پٮ۪ٹھ کِلٲیِو کھڑا۔ کھَس تُرَن پٮ۪ٹھ کھڑا۔ ٲے، ٲے، ٲے۔ ٹنٛگ مہٕ دِ کینٛہہ۔ تھپرا سا کٔرِو حظ۔ وَتھ، وَتھ، تھپرا سا گژھِ کَرٕنۍ۔ ژےٚ کوٗٹُے نفر چھُکھ۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ مےٚ باسان، روٗد چوک، مےٚ باسان، لوگ پَنُن کوٚٹھ تہِ سیٖز۔ مَنَس مہٕ لاگ اَتھ کینٛہہ۔ کَر تھوڑا اورٕ یورٕ لیفٹ رایٹ۔ گوٚبرا، گٔیے وۄنۍ یہِ کوٚٹھ ٹھیٖک؟ مطلب، تھوڑا حظ چھِ باسان فرق، تھوڑا بہت۔ اگر نہٕ گٔے کینٛہہ ژٕ کھَس ترٛیٚیِمِس مٔنزِلَس پٮ۪ٹھ، ژٕ ژھٕن بۄن وۄٹھ۔ اَتھ اَنے برابر 6 منٹ برابر پنٛنہِ جایہِ۔ وَل۔ بہٕ حظ آوُس کَمہِ موٗجوٗب؟ مےٚ بوٗز چون ناو حظ ژٕ چھُکھ مشہوٗر ڈاکٹر، تَوَے حظ۔ بہٕ بیٚہمہٕ حظ تھوڑا پَتھَر۔ بیٚہہ وارٕ وارٕ۔ سَتھ مَتھ نفر اوس، ہیٚرِ لوٚگُکھ تالوَس، ژٕ کَتہِ ہیٚکَکھ کھڑا بِہِتھ؟ ژٕ گژھی نہٕ کھڑا کھڑا علاج ییٚتہِ؟ ہو گیا ٹھیک ہے؟ تھوڑا حظ، تھوڑا۔ تجھے کیا لگتا ہے؟ مجھے لگتا ہے تھوڑا ہو گیا۔ مےٚ گوٚو پانَس أچھَن گاش خۄشک، مگر وۄنۍ چھا پَتہٕ ٹھیٖک گٔے، اگر بہٕ ژٕ اورٕ یورٕ یہِ پیشَنٹ درٛاو، مگر مےٚ کَرِ زَلَل تہِ۔ یہِ نَے تھاوُکھ نہٕ۔ وَلہٕ کَر مےٚ وۄنۍ خۄش تہٕ نیر۔ رَٹ حظ۔ ژھۄپہٕ کٔرِتھ کوٚت چھُکھ گوٚبرا دِوان؟ یہِ ہے ژھۄپہٕ کٔرِتھ۔ زَن کِن دیُتُتھ رۄپیہِ ساس کھنٛڈ۔ کوٚرتھَم آز دِل خۄش۔ مےٚ گوٚو مےٚ تہِ خۄش۔ ژےٚ چھا پَے کوتاہ دیُتُتھ؟ گوٚبرا، ژےٚ 10 رۄپیہِ دِتۍ مےٚ، گَش کَمَن گٔے أتھۍ پٮ۪ٹھ؟ مےٚ حظ دوٚپ، بہٕ دِمہٕ أتی یِم تانۍ 10 رۄپیہِ، یِم لَگنَے ژےٚ ناستہٕ پٲے تہِ۔ گوٚبرا، بہٕ کَتہِ چھُس مگر ناس کَران؟ مےٚ دوٚپ، کَران مہ حظ آسَکھ تہٕ۔ ژےٚ چھِ کَلہٕ پَکان چھِ یہِ کٲم کَران؟ بہٕ ڈاکٹر چھُس، بہٕ کَپٲرۍ کَران ناس؟ مےٚ دوٚپ، کَران وۄنۍ سِگریٹٕے مہ حظ آسَکھ چٮ۪وان، یِم لَگنَے۔ بہٕ حظ دِمَے ژےٚ ہردٕ دانہِ بیگ اَکھ حظ۔ مگر ژےٚ چھِ حظ، آپ نے لائف میں کبھی دیکھا ڈاکٹر دانہِ رٹتے ہوئے؟ ہاں؟ کَلہٕ کٲٹھۍ چھِ یہِ کٲم کَران ژےٚ؟ وۄنۍ دَواے پَتہٕ، تیرے نام سے روٚٹ مےٚ کَلہٕ پیٖر، دَواے پَتہٕ دَواے، مےٚ چھُنہٕ ضوٚرتھٕے چون کِہیٖنۍ، نیر دَفا۔ ہٹو یہاں سے۔ چلو، بہٕ حظ نیرٕ تیٚلہِ۔ اچھا، نیر، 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 خۄدایَس حوالہٕ۔ السلام علیکم۔ نیر، نیر، دَفا۔ آے وٲے۔ اوہ، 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 پیشَنٹ کُس اوس؟ گَش کَم کٔرۍ، مگر پَتہٕ دِژٕن 10 رۄپیہِ۔ اوہ، اوہ، اوہ۔ یُتھ مٔکٕر پیشَنٹ تہِ گژھان۔ خۄدایا، یُس پیشَنٹ اوس، اوہ، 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 ییٖتۍ کھۄنوَٹ کٔرۍ مےٚ أمِس سیوٚد، توتہِ دوٚپُن، "ژٕ رَٹ دانہِ۔" وۄنۍ کیٛاہ کَرو، ژھٕن سا بَلاے، وَلہٕ وۄنۍ نیرو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہے، ٹھیٖک چھِو حظ؟ آ، ٹھیٖک حظ، تُہۍ کیٛاہ ڈیوٹی چھِ پَکان؟ وارٕ حظ، وارٕ حظ۔ کیٛاہ حظ وَنان بہٕ ژےٚ؟ کیٛازِ حظ؟ یُس حظ رِکارڈ چھُ، کیٛاہ حظ؟ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حظ؟ ہے، چھِ بَنٛگ۔ ترٛاو اَتھ فِلحال یَلہٕ، اَتھ مہ لاگ اَتھ کینٛہہ۔ اَتھ حظ چھِ دَگ۔ بہٕ لاگَس پَنُن اَتھ، دٔچھُن نہٕ کینٛہہ، کھووُر لاگوس۔ وَن۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ ماز ژھٹان جورا پَہَن نفر پَکناوان پٔزۍ؟ یِم کٕتیٛاہ چھِ ٹٔرنَس پٮ۪ٹھ؟ السلام علیکم دوستو، اگر تۄہہِ یہِ سون أزیُک ویٖڈیو پسنٛد، تیٚلہِ کٔرۍزیو لایک، شیر اینٛڈ کمٮ۪نٛٹ۔ اَمہِ مٔزیٖد اگر عباس چھُ ہٮ۪وان وَنُن لوٗکَن کینٛہہ، یہِ ہیٚکہِ ؤنِتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، یہِ چھُ وَنان حقیٖقت، اَسہِ کٔرۍزیو سپوٹ، ہمیں بھرپور سپورٹ کرو۔ باقی والسلام۔ نیکسٹ ویٖڈیوز کہِ چھُ باے۔